102 во сайын коми войтырӧс, коді таӧдз оліс куим губернияын, ӧтувтісны ӧти регионӧ, Коми зыряналӧн автономнӧй обласьтӧ. Та мында воӧн сійӧ ёна сӧвмис да лоис республикаӧн. Мыйӧн нималӧ миян чужан му страна пасьтала, та йылысь миян медводдза сюжетын. Коми АССР лӧсьӧдӧм йылысь декрет кырымалісны 1921-ӧд вося август 22-ӧд лунӧ. Ыджыд пай таӧ пуктіс Дмитрий Батиев. Сійӧ эскис, мый миян му зэв озыр аслас культура, кыв да вӧр-ванас. Та вӧсна Комилы колӧ лоны торъя регионӧн. Сійӧ воясӧ регионын ёна сӧвмис видз-му овмӧс, вӧралӧм, чери кыйӧм да вузасьӧм. В одном из номеров газеты «Югыд туй» газетын вӧлі гижӧма, мый сэки котыртлісны ярмангаяс. Шуам, Помӧсдінын нуӧдлісны Никольская ярманга. Сэні йӧзыс вермисны вежны ур да сьӧдбӧжлысь кусӧ кутшӧмкӧ колана эмбур либӧ сёян вылӧ. Сэки котыртлісны ыджыд ярмангаяс, тӧварсӧ уна вӧзйисны. Регионын сӧвмӧмлӧн медводдза тшупӧд — промышленность ёнмӧдӧм. Та кадӧ Комиын быдмӧны каръяс, кӧні перйӧны биару да мусир. Яригаса мусир шахта лоас СССР-ын медводдзаӧн да мирын медыджыдӧн, а Воркута да Интаын лӧсьӧдӧны 30 шахта. Буретш Комилӧн изшом шонтіс Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи вӧрӧгъяслӧн кытшӧ веськалӧм Ленинград. Медым нуны ломтассӧ странаӧ, 41-ӧд воын ӧдйӧн стрӧитӧны Котлас — Воркута кӧрт туй. Та могысь весиг косялісны странаса юркарысь Советъяслысь дворец да Москва — Волга каналысь кӧрт вуджанінсӧ. Народ Коми Республики рука об руку с русским народом приступил к развитию мощной современной промышленности. Регион сӧвмӧмлӧн мӧд тшупӧд — кольӧм нэмся 60-ӧд вояс. Комсомолечьяслӧн зільӧмӧн кыпӧдӧны Сыктывкарса ЛПК, Вуктыл да Усинск. И Интаса хрустальысь вӧчӧны «Восток-1» космическӧй корабльлысь иллюминаторъяс. Буретш сыӧн Юрий Гагарин кыпӧдчас космосӧ. Желаю вам доброго полёта! Поехали! И Коми пуктіс ассьыс пайсӧ странаса историялӧн мукӧд тӧдчана листбокъясӧ. Сідз, унаӧн оз тӧдны, мый Санкт-Петербургысь Зимнӧй дворец, колӧкӧ, эз артмы видзны миян кадӧдз. Сылысь кӧрт вевтсӧ вӧчисны Кажымса заводын, мый уна во уджаліс Койгорт районын. Комиысь петлӧм политик, культура да искусствоын зільысь, спортсменъяс ёна нимӧдӧны миян республиканымӧс. Николай Серафимович Бажуков, Василий Павлович Рочев, Раиса Петровна Сметанина. 20 во чӧж спортсменка бура асьсӧ петкӧдліс да лоис медводдза лыжницаӧн, мый шедӧдіс медальяс вит Олимпиадаын дорвыв. А ассьыс медводдза республикаса ордйысьӧмсӧ котӧртіс ёна ыджыд ботинкиӧн да босьтіс мӧдӧд места. Со татшӧм вына йӧз быдмӧны миян Коми муын. Самая волнительная минута для меня была, конечно, Медся сьӧкыд здукыс меным, кор сетӧны медальяс. Ме кыпӧдчи пьедестал вылӧ, ворсӧ гимн, а менам кок тіралӧ. И та дырйи ме петкӧдла миян странанымӧс. Ми зэв вына войтыр, но та дырйи ми нӧшта на нянь-солаӧсь. Талун туристъяс локтӧны Комиӧ мирлӧн быд пельӧсысь. Ӧд миян зэв озыр вӧр-ва да культура. Видза оланныд, дона гӧсьтъяс! Корам тіянӧс миян шойччан гӧсьтъяслӧн керкаӧ. Дорогие гости, приглашаем вас в наш гостевой дом. Рады вас встретить с хлебом, солью. Важ сикт-грезд, заповедник, гӧра да вына юяс, и ставыс тайӧ Комиын. Сӧмын миянын позьӧ аддзыны номлы сиӧм памятник да Ленинлысь юр. У нас есть такие объекты, которых не найти не только Татшӧмнас странаын сэсся некод оз вермы ошйысьны. Шуам, Владимир Ильич Ленинлӧн юр, мый меститчӧ Ветлосян керӧсын. Тайӧ Ленинлӧн мирын медся ыджыд мыгӧр. Талун республикаын олӧны оз сӧмын коми йӧз, но и уна мукӧд войтыр, коді вермас шуны Коми мусӧ аслас чужанінӧн. Регионлӧн зэв озыр культура, история, традицияяс. Буретш на вылӧ подуласьӧмӧн республика восьлалӧ водзӧ. Кыпӧдӧны выль школа-садъяс, медицина, спорт да культура шӧринъяс. Ставыс, медым Комиын лӧсьыда овсис.